Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ayat kơ bơ̆n ngăl ưh kơ ƀôh kiơ̆ hăm trong rơ̆ng hreng dah krưp dêh, wă kơ lu bơ̆n tam krăng kơchăng. Kư̆m ưh kơ pơm tơƀôh pơrŏ jơhngơ̆m pran, wă kơ bơ̆n ƀôh băt păng weh ataih. Tơplơ̆ dơ̆ng, lu sư đei hrăp hrĕh ôn akâu sư lăm dôm kơ trong gơlong juăt, dôm kơ tơdrong tơchĕng mă lu bơ̆n trŏ kơ lăng jơ̆ hmă đĕch, păng dôm kơ tơdrong juăt mă lu bơ̆n ưh kơ đei hiơ̆k pơngơ̆t truh. Lu sư lei lăi thoi kơ dôm lu kon ƀih oei ƀĭch ôn akâu ƀơ̆t đoh, păng lăp kăl kơ minh yak năm ưh kơ pơ'lơ̆ng, tơdrong truh gô ưh kơ băt lê̆ adrol. Năr 'nâu, năr mă 16 khei 3, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Laura Bagby, kơ̆l ƀai Kon ƀih ôn akâu. Thoi noh, na iĕm athei chu yom kơ Ƀok Kei-Dei, apinh Ƀok Kei-Dei pơpuh yang Satan yŏng pơgơ̆r yang kơnê̆, 'nĕ ăn oei jê̆ iĕm, na yang Satan ưh kơ pơ̆n oei jê̆ iĕm jăk hloi tơnai. Yakơ chăl 4 trong 7. Dah đei minh pôm kon ƀih oei ôn hlơp ƀơ̆t yơ noh, lei rŏ lăng inh gô jơ̆ bơngai tơƀơ̆p sư, dah sư gô chă truh tơ inh. Inh ƀôh băt tơdrong 'nâu blŭng a kơplah oei bơ̆ jang tơ anih bri Yosemite. Năr ei, inh hơdai hăm minh 'nu bơngai buăl hơdai năm jơ̆ng hoh trong ataih wă chă đak kơtah ôn hlơp kơplah lăm pơyan phang tŏ ang. Ƀĕnh kơ tŭk 'mui thoi juăt. Tăp dăr rok trong gơlong lu nhôn năm jơ̆ dôm kơ tơmo tih, minh anih mă ƀih 'maih oei ƀơ̆t đoh. Thoi noh na kơplah noh, inh ưh kơ đei tơchĕng truh kơ ƀih, mă trŏ kăl kơ đei tơchĕng. Inh lăp kơnhăm minh tơdrong kơnhăm đĕch, chă mă ƀôh đak kơtah noh, mă khan bơngai buăl hơdai inh đei khă athei pơ'lơ̆ng, muh măt ƀôh hơdăl tơdrong gleh lap. Na păng, inh đei găn dơ̆ng minh ƀôt kiơ̆ trŏ thoi đei ƀôh hơdăl. Minh pôm kon ƀih lĕch đơ̆ng tơmo tih, jê̆ inh lăp tim mă truh 1 met. Inh ôr pret rơ̆n, mă truh kơdih inh kư̆m ưh kơ ƀôh băt. Nơ̆r ôr jơwa re lăm thong kông, re kơtơ̆ng hơlơ̆k lơ wơ̆t lăm bri kông. Kon ƀih bŏ lăng đei ƀôh băt dôm kơ pơpơ̆ noh, ƀôh băt tơdrong kơnê̆ păng hrĕnh tĕnh trŭt tơ rŏng păng brŏk tơ anih oei ôn. Mă lei adrol kơ ƀiao ưh kơ ƀôh, sư đei ăn kơ inh ƀôh minh tơdrong ưh kơ gơh kơhiơt. Re kơtơ̆ng kiĕng pơpơ̆ sik sak đơ̆ng minh pôm kon ƀih đei ƀih hơkăm. Inh wă jê̆ juă ƀơm sư. Minh pôm kon ƀih lăp dôm phŭt adrol noh ưh kơ đei ƀôh ƀơ̆t đoh lăm đon tơchĕng inh. Tơdrong yoch kư̆m lei lăi thoi noh. Sư gơh oei 'bơ̆t đoh đunh bơih, mă lei lu bơ̆n ưh kơ đei băt. Sư đei lăm tơdrong tơchĕng na 'net 'net chă đei anih oei juăt lăm anih bơhngol lu bơ̆n. Dĭng truh kơ minh năr, dah lu bơ̆n krao khan đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, dah mơ̆ng kơtơ̆ng dôm lu nơ̆r bơtho tơ'bôh ăn gơh gei đơ̆ng 'nhŏng mơ'oh lăm Kră Yang. Lei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơtơm tơ'bôh ăn tơdrong tơpă oei đei lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Đavit đei krao khan: Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, apinh Ih lăng lăng inh păng băt kơ jơhngơ̆m inh, pơlong lăng inh bĕ păng băt kơ tơdrong tơchĕng inh. Apinh Ih lăng lăng inh hăm đei yoch kơnê̆ kiơ ưh? Apinh Ih chông anhăk inh lăm trong arih ling lang, anih jrŭ wă khan lăm tơpŭ kon. Hơri sô, chăl 139, trong 23 păng 24. Dah krao khan thoi noh, lu bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m bơ̆n, yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô tơ'bôh dôm kơ lu kon 'bih oei hrĕp hrĕh ôn lăm chăl arih lu bơ̆n. Minh nơ̆r pơma hơlĕnh, minh nơ̆r pơma kơnê̆ pơm ơh sơngon kơ bơngai nai. Tơdrong et sik suai, tơdrong ưh kơ minh jơhngơ̆m, dôm kơ tơdrong hưch wă ưh kơ trŏ. Kơplah lu bơ̆n blŭng a 'bôh băt noh trŏ jơ̆ tơdrong yoch, rŏ lăng pơm tơ'bôh blŭng a đơ̆ng lu bơ̆n jơ̆ hli tơrơ. Yua kơ adrol noh, lu bơ̆n ngăl lăng dôm kơ tơdrong noh lăp jơ̆ tơdrong iĕ, jơ̆ trŏ kơ kon bơngai thoi noh, jơ̆ tơdrong glăi đơ̆ng bơngai nai, jơ̆ yua kơ đơ̆ng anih, jơ̆ yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m, phŏ kư̆m jơ̆ tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng bơ̆n. Lu bơ̆n ưh ti mă tơchĕng khan dôm kơ tơdrong nhen thoi ưh kơ đei pơrăm, noh tă kơ gơh đei kơnê̆ truh kơ pơlôch chăl arih bơhngol bơ̆n kiơ̆ kơ khei năr. Mă lei, bơnê kơ Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ arih lăm tơdrong hli tơrơ, dah mơlâu, dah tơdrong tơpă đei tơ'bôh. Lu bơ̆n lăp kăl pơm minh tơdrong, drơ̆ng iŏk tơdrong yoch jơ̆ trŏ tơdrong yoch, tơbral păng sơng iŏk tơdrong huay kơ jô̆ yoch. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih: Kơlih kơ thoi noh, na bơ̆n dah roi tơdrong yoch bơ̆n kơ Sư, na Sư gô pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch tơpă păng 'nhao jơhngơ̆m bơ̆n đơ̆ng dôm tơdrong kơnê̆. Yôhan 1, chăl 1, trong 9. Păng nơ̆r Kră Yang krao lu bơ̆n: Thoi noh, na iĕm athei chu yom kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei pơpuh yang Satan yŏng pơgơ̆r yang kơnê̆, 'nĕ ăn oei jê̆ iĕm, na yang Satan ưh kơ pơ̆n oei jê̆ iĕm, chăk hloi tơnai. Yakơ chăl 4, trong 7. Pơma pha dơ̆ng: 'Nĕ kơ ăn kon 'bih noh oei doh. Thoi noh, dah ưh kơ hơmet lê̆ tơdrong yoch, lei thoi yơ? Gô thoi yơ dah lu bơ̆n rơih ưh kơ pơm kiơ hloi, dah lu bơ̆n pơhiơ̆ weh wer, dah pơm thoi ưh kơ đei tơdrong kiơ lei liơ? Hmach tơpă, tơdrong yoch ưh kơ đei hiong kơdih, sư lăp jing rai kơnê̆ hloh. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt khan lu bơ̆n gơh hli kơ yang kơnê̆ pơhlŭ iĕm. Êphêsô chăl 4, trong 27. Hli kơ noh ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong iĕ, sư jơ̆ minh hơnă kơjăp ăn kơ tơdrong yoch pơtrơp wơ̆ pran. Păng dah nŏng kơ ăn thoi noh, kon 'bih iĕ blŭng a gô jing tơdrong gơh pơlôch bơngai. Yakơ chăl 1, trong 15 pơma hơđăl: Jing pơm yoch, tơdrong yoch bơ̆n rai tih rai lơ bơih, na bơ̆n gô truh kơ tơdrong lôch. Tơdrong yoch ưh kơ dơ̆ng minh anih, sư rai wơ̆ pran, tơplih akâu, păng hơpoh să dah lu bơ̆n ưh kơ drơ̆ng iŏk. Thoi noh, lei pơm thoi yơ wă rô̆ đơ̆ng tơm dôm kơ tơdrong yoch chô̆ pơkơ̆ng bơ̆n, thoi 'bok Pôl chih lăm Hêbrơ chăl 12, trong 1. Kơplah sư nhen thoi đei oei 'bơ̆t doh đunh dêh bơih, nơ̆r tơl ưh kơ oei 'bơ̆t tơdrong gơh gei đơ̆ng kơdih lu bơ̆n. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3, trong 5 păng 6 chih: Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, 'nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. 'Blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm, na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. Dah oei đom lăm tơdrong dăr, lăm tơdrong yoch, lu bơ̆n kăl kơ dan đĭ đon lui ngeh anih 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu Krist jơ̆ Tơ'ngla kĕ jei, păng ăn tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư pơm kơ kon 'bih 'noh đei kơdŭn tơrŏng. Dôm kơ pơhlŭ gah bơhngol ưh kơ trŏ tơdrong kiơ hlĭch dah ataih dêh, 'noh jơ̆ mă đĕch jơ̆ đei yua thoi hmă dah lu bơ̆n lui gơnang tôm mah anih anăn Yang Yêsu Krist. Tơbăt nơ̆r Kră Yang iĕm dim, ư-ang anăn Sư, krao khan ưh kơ pơdơh, pôk pơư tơdrong kĕ jei đơ̆ng Sư lăm đon lui. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lê̆ lơ jơ thoi noh. Dôm kơ nơ̆r jreo ôr pơret đơ̆ng kon pơlei Israel đei pơm kơ dur Jêrikô pơchah păk. Jôsuê chăl 6. 'Bok Pôl păng Sila krao khan păng hơri ư-ang, păng hnam phak mah king jơ̆ng glang mam tơyaih đĭ. Tơdrong Jang chăl 16 trong 26. Păng kơplah Yang Yêsu Krist kơtĕch jơhngơ̆m, che đe chô̆ pơgăn tơ hnam akŭm 'Bok Kei-Dei tơm tơhek chuơng tŏk bŏk đơ̆ng kơpal tơ ala hloi, pơih trong kơ lu bơ̆n năm jê̆ 'Bok Kei-Dei. Markôs chăl 15 trong 37 păng 38. Lăp kăl kơ minh jơhngơ̆m tơbral, minh chăl arih krao khan, nơ̆r hơri ư-ang đĭ jơhngơ̆m, lei na lơ ayăt kơ lu bơ̆n đei thua, lăm noh đei tơdrong yoch đơ̆ng kơdih lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, đei kơ dôm tơdrong đei hrĕp hrĕh, oei đunh dêh bơih, mă kon ưh kơ 'bôh băt. Mă lei, dang ei kon băt noh jơ̆ tơdrong yoch 'bơ̆t anăp 'Bă. Apinh 'Bă huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ đei lơ wơ̆t ưh kơ pơngơ̆t kơ nơ̆r tơ'blŏk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Yua kơ đei ăn tơdrong yoch đei anih oei lăm jơhngơ̆m kon na ưh kơ chu tơ'bơ̆p. Năr 'nâu, kon tơbral dôm tơdrong 'noh 'bơ̆t anăp 'Bă. Kon tơbral păng wih brŏk hăm 'Bă. Apinh tơgŭm kon đĭ jơhngơ̆m gơnang anih 'Bă lăm dôm kơ trong kon yak. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, athei kral kơchăng, athei apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơ'bôh ăn kơ bôl 'bôh dôm lu 'bih đei 'bih hơkăm oei nơnăm lăm bơhngol bơ̆n. Athei tơbral, athei blah plơ̆ yang kơnê̆, athei kơjăp lăm tơdrong krao khan, hơri ư-ang, păng pôk ư-ang tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu Krist. Na păng athei hơri ư-ang kơ Kră Yang, yua kơ tơdrong dŏng pơklaih kĕ jei mă Sư đei ăn kơ bôl. Haleluya. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.